आदरणीय उपस्थित मानस के श्रोता समाज, कथा प्रसंग हे अरण्यकांड। अरण्य माने जंगल, पर रामचरित मानस में अरण्य कांड ला पेट के कांड भी कहे गे। अलग-अलग विद्वान, अलग-अलग मत, जन मत, लोक मत, साधु मत, वेद मत, अलग-अलग विदुषी, अलग-अलग पंडित, कवि, संत, अपन-अपन हिसाब से अपन-अपन सब तर्क लगाथे। त रामायण ला जइसन नहीं तइसन बांट ले तोर हिसाब से। जाकी रखी भावना जैसी, प्रभु मूरति देखी तिन तैसी। तो जइसे-जइसे भावना रही, भगवान उसने दिखी जी, हे नी? कोनो ल बेटा के रूप में दिखिस, त बेटा असन लागिस। कोनो ल संसार के स्वामी के रूप में दिखिस, त वो स्वामी समझिस। कोनो ल पति के रूप में दिखिस, त पति असन लागे, हे नी? तो जइसे देखना हे, तो नजर के ऊपर हे गा। जइसे रखबे दृष्टि, तइसने दिखी सृष्टि। हे नी भाई? तो दृष्टि के अनुसार हे नी सृष्टि। करिया चश्मा लगाबे, सब करिया दिखी, चाहे लाल पहिने रहा, फोकला पहिने रहा। लाल चश्मा लगाबे, लाले लाल दिखी। कंडिल वाला लगाबे, बने दिखी वोही बरोबर। ये दे करिया हे, ते दे लाल हे। त ये अपन नजरिया के ऊपर हे गा, त इसने अपन अलग-अलग एक मत हे। पेट के कांड, बाल कांड चरण, अयोध्या कांड कनिहा, शारीरिक दृष्टि से बांटे गिस त हे। अरण्य कांड पेट, किष्किंधा कांड छाती, सुंदरकांड गला, लंका कांड मुख, अउ ये सिर, उत्तर कांड। ये मस्तिष्क काय? उत्तर कांड। अब पेट के कांड हे एकर सेती कि ये पेट कतका इमरजेंसी हे हमर बर। जतका खाथन पीथन, पीथन खाथन, वो कहाँ जाथे? पेट में। दूनों जाथे, सबेच जाथे। इहां से ऊर्जा बन के ना, रासायनिक क्रिया के द्वारा ऊर्जा बन के हमर शरीर के जतका अंग हे ना, त अपन-अपन हिसाब से ओला बंटाथे, आवंटित होथे। जेकर जतका कन कोटा पूरथे तेला। त हमर शरीर के स्वस्थता के राज काय? पेट। हमर शरीर स्वस्थता के राज काय? पेट। तोर पेट साफ हे, तोर तबीयत खराब मर जबे त नी होवय, न तोर कोरोना होवय, न काकरो घर रोना नी होवय। मैं बतात हौं गा, गारंटी दे से। पेट साफ रहना चाहिए। हाँ, कोई बीमारी नहीं, न छिकासी लागे, न खांसी आय, न कुछ नहीं। हाथ गोड़ कुटकुटी मुटकुटी कुछ नहीं। साफ रहना चाहिए। पेट साफ हे तेकर बर उसने भोजन करे लागथे। 60 परसेंट चावल खा, 40 परसेंट पानी पी, दुएच घांव खा, हे नी? अउ सुबह शाम थोड़ा 10 बजे खा, ओकर बाद शाम के अउ खा, तब वो सही रही जी। ते मछली फछली रांधे ते दिन सुसी बुतात ले, वो टोटा कर ले। खबर मैं अबड़ खवथौं जी मैं। ते नी मरबे, अनपचक नी होई त का होई? एकर सब नियम हे। जीवन के घलोक अब्बड़ नियम हे गा, संसार म बने रहे बर अब्बड़ चाही। अउ जतका बीमारी के कारण हे, सिर्फ पेट। पेट साफ नी हे, मतलब तोर बीमारी हे। त संसार के जतका बीमारी हे, एकर कारण काय? पेट, हे ना? अगर पेट नहीं होता तो न सभ्यता होती, न संस्कृति होती, न आतंकवाद होता, न नक्सलवाद होता, न गरीबी होती, न बेकारी होती, न भूखमरी होती, न लाचारी होती, न बेकारी होती, कुछ नहीं होतिस। न ते होते, न मैं होतेंव, कहाँ के रामायण सामायण कुछ नहीं होते। हे नी? अब पेटे बर ते कमात हस, भले तोर पेट्रोल बर कमात हस, पेट बर तो देतेच हे रे भूपेश हा, कुढ़ोय परत हे, हे नी? वो तो कुढ़ोय परत हे बिचारा ह। त पेट ह बहाना हे गा, अब पेटेच के नांव ले कतका संसार ह बने हे। अब रामायण में ले पेट के कांड एकर सेती कि जब राम बनवास गिस ना, ओला कोई प्रॉब्लम नइ रिहिस, कोई समस्या नइ, कोई समस्या नइ रिहिस। संग में पत्नी हे, छोटे भाई लक्ष्मण भी हे, जे घास हा खजवाथे ना, ते हा लस-लस हो गई। मजाक नहीं करत हौं, उसने कथे भाई, अब कथाच हे, तुम्हर गांव पंचायत में तो इसने लस-लस वाला हे नी। नदिया नरवा में पानी नी रिहिस ते में पानी भर गे। जे पेड़ में कभू पत्ता नी लगे रिहिस, सो पत्ता ह आ गे अपने अपन। रस्ता के कांटा खूंटी अपने अपन घुंच दे, गोटी सोटी ह, भगवान मन ल मत गड़े कहिके, है? भालू मन सब आए के भगवान के आगू में नाचे। सांप मन फोकने त घात जमातिस, त फेर ओमा लक्ष्मण रिहिस से शेषनागे हवे त। शेषों के शेष से ह। एक आध झन कोनो कहीं करे ल धर ले, वो का है, चुचर दूं लग। जे फर ह करू रिहिस ते मीठ हो गे। कारण जानथो? जहां सुमति तहं संपति नाना। जिहां सुमत हे, अच्छा विचार हे, तोरो सन उसने हो जही। तोर विचार भर बदल, तोरो साथ उसनेच हो जही, उसनेच हो जही। हाँ, विचार भर अच्छा रहना चाहिए, चरित्र अच्छा रहना चाहिए। ये आलरेडी रामचरित मानस चरित्र निर्माण के ही कथा है हमर गृहस्थ जीवन बर, है ना? तब चरित्र अच्छा हे, विचार अच्छा हे, तहन सब अच्छा हे गा। विचार अच्छा होना चाहिए आदमी के। तें बनवास जाबे नहीं तो जेन तेंदू फरे रही तहू झर जाही, ये साला मोला खा खुआ दिही। इतने हम लोग गिर गए हैं, गिर गए हैं, इतने गिर गए हैं। हाँ, गिर गए हैं। अपने अपन पानी भर के पानी अटा जाही जी। मजाक नी करत भई, मैं एकदम रियल में सीरियसली सोच के देख सब चीज। त समस्या भगवान ला कहीं च नी रिहिस गा। ओ सुरपनखा आइस ना, इही कर ले बीमारी बढ़िस, त ये रामायण हर चलिस। इही कर ले रामचरित मानस के इतिहास ह बदलिस। अब बने करिस आइस ते, कम से कम उही ते हमला सुरपनखा बहिनी के धन्यवाद करना चाहिए। ओकर नाव लेके उही त हमर रामायण वाला मन के पेट रोजी चलथे, नहीं ते मिल जातिस, रहितेन ठेंगवा ल चाट के। है नहीं भाई? हाँ, उसने त आय गा, हमर मन बर तो बड़ा आनंद है। ठीक करे प्रभु राम बनवास गए, हमको क्या है? चल दे, रावण मार के आ गे, ओला गोठियाथन जी, हमला का। है नी भई? अब तो कहीं समस्या च नइये। गोठियाबो तब ठीक, नी गोठियाबो तब ठीक। त राम ला 14 साल के बनवास हो गय। काली राजा बनना है, आज बर बनवास हो गय अचानक। हाँ। इही ल कथे पुरुष के भाग अउ तिरिया के चरित्र ला संसार में कोई नहीं जाने गा। कतका बेर पुरुष के भाग फहरा जही, रंक ले राजा बन जही, कतका बेर ओकर किस्मत फूट जही। बड़े बड़े अरबपति, करोड़पति अभी भी राजा हे। हाँ, हजारों एकड़ जमीन आज भी, पर कंगाल हो जाए। एकर कोई सीमा थोरे हे, है? अब तुंही मन जाना तो भई, देखा तो हमर देश में चार नग चाय बेचने वाला आज प्रधानमंत्री। सोच तो, अउ कोई चाय ठेला वाला सोच सकथो प्रधानमंत्री बन जहूं कहिके जी? वार्ड पंच नी बन सकस बाबू को थोड़ा। हाँ, तोर वार्ड अपन केनवासिन करत ले ना, चाय ठेला-मेला, केटली-मेटली, केटली के टोटी-मोटी सबो बेचा जाही। इतना दोगला दुनिया हे। तोरे माल ला पी के तुहीं ल वोट नी दिही। हाँ, उसने, अब बन जबे। पशु से बनत पनही रे भई, और नर से बने न कोय। अब बनत बनत बन जात है तो नर से नारायण होय। आदमी चाहे त नारायण बन सकथे, भगवान बन सकथे। बनना चाहबे त जोश होना चाहिए, जुनून होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए, त्याग होना चाहिए, तपस्या होना चाहिए, कठिन परिश्रम करे क्षमता होना चाहिए। तहां ले बन जबे जी, सब बन जबे। हैं? ओ पद ल पाए बर दाई ल छोड़ दिस, भाई ल छोड़ दिस, बाई ल छोड़ दिस, घर परिवार सब ल छोड़ दिस। है नी? तें छोड़बे? दिन भर उही त अंचरा ल धर के लिटिर लिटिर करत रहिथस। त बिना त्याग के कुछ नहीं हो सके। अउ त्याग होना बहुत जरूरी हे। जे बच्चा ल सक्सेस करना है, उसको बाहर में ही पढ़ाओ। जे लइका ल ना सक्सेस करना हे, बाहर में पढ़ा। अगर लइका ल सक्सेस करना हे त। हाँ, अउ पूरा सख्त हिदायत के साथ, पूरा डर के साथ रख ओला। भले तें बाहर में रहा, पर तोर नजर उंहचे रहय, अउ तोला झझके वो डर्राय। उसने, नी त तान तान के दे खींच के। हाँ, बोला इचट, नो हे नो हे बेटा, त ते फेर पताल बो, हाँ। हे नी? सुने, बोल पढ़ाए मढ़ाए बर मत भेज, पैसा खाय त तमाशा लगा। इसलिए बाहर में बच्चे को भेजो, हो, माँ के ममता से दूर रहय। सुने, हो, माँ के ममता से बहुत दूर रहय। कबर महतारी न कुछ नहीं चाहे हो। हो, माँ के ममता, दौलत के बाप, सुख के जोड़ी, दुख के मितान हे। चोट्टा रहय, लफंगा रहय, चाहे कहीं रहय, गुंडागर्दी करे त आतंकवादी रहय, बेटा महतारी बर बेटाच हे गा। उहीच में बिगड़थे, ममताच में ज्यादा लइका। हे नी भई? हाँ, वो घर से ना थोड़ा दूर रखो भई, तब वो थोड़ा ओ हा अपन करियर ला समझही जी। जइसे जइसे ओला परथे ना, दूसरा पढ़इया लइका ल देखही त वहू पढ़ही सोज बाय। हाँ, नी सुते, एक दिन सुतही, दू दिन सुतही, सोज बाय पढ़ही त हव, एला थोड़ा सीखे के सब बात ला। हे नी भई? त त्याग होना गा, राम ला अपन लक्ष्य ल पाए बर 14 साल तक के राजमहल ल त्यागना पड़ गे। 14 साल राज के सुख ला त्यागना पड़िस, तब आज ओकर संसार में नाम होत हे जी। हे? 13 महीना तक के अपन पत्नी ल त्यागना पड़ गे। ई मंजिल ल पाए भाई। हे? तब आज ओकर यश अउ कीर्ति संसार में गूंजत हे नी। भगवाने पैदा होतिस, इसमें नी छोड़ो करे त कोई नी जानतिस। ऊंचे अपन खा पी के राइट होवय। समय हो, जा आवत हन, चलो साले तार की। हे? त बिना त्याग के कुछ नी हो सके, थोड़ा त्याग करो गा। अउ सुने, अबड़ अकन त्याग करे हन ना, तब वो चार पइसा हूँ मला मिलही। फोकट नो हे, मजाक नी करत मैं, मजाक नी करत मैं। हे? का में खाना, काला खाना, आलू चुरे हे कि नी चुरे, भात चिबरी हे त रौंदा, दरी म सुता था। अंड बंड जगह म परे रह। हाँ, परिवार से दूर, दे दिही चहा त पी ले, इसका सिट्ठा हे, का हे, नहीं ते। हाँ, कुछ बोल नी सकस। तोर घर के थोरे, मार दिही तमाचा में। हे नी भई? त हर चीज बर त्याग चाही गा। हाँ, हर चीज बर त्याग चाही गा, हर चीज बर तपस्या चाही गा। कठिन परिश्रम, तपस्या करत हे कठिन परिश्रम। तपस्या करत उपास नहीं हे। हाँ, उपास रहे एकाध दिन हफ्ता म रहे के, 3 महीना 4 महीना मत रहे, मुंहू ल फार देबे, जात रहे। भगवान मिले, भगवान मिले, ऐ है रहती है, वही तनी मिल जाबे ते। पीतर मिला दिही तो। हे नी भई? हाँ, बेफालतू टाइप के जे काम नी हो सके ना, तेला मत करो कथंव में। सोज बाट कमाओ खाओ, लइका हो त पढ़ो। हव, ये रमायन ममायन ल पढ़े ल मत सीखो, रमायन सुनो, अच्छी बात हे, सुनना चाहिए, अध्यात्म ज्ञान होना चाहिए, है ना? रमायन पढ़े के आदत मत डालो। रमायन पढ़े ल सीखहू ना, कुछ नहीं मिले, 500 रुपये रोजी भर मिलही। हाँ, अच्छा बने रबे त, अउ लेचर पेचर रबे नी, भजन भी नहीं भइया रे। हरि बोल, दीदी हो, बहिनी हो वाला में तो हरि बोले। समझत हो नी? पुस्तक पढ़हू, नौकरी मिलही, नौकरी मिलही त अच्छा छोकरी भी मिलही, हे? नौकरी मिलही त अच्छा छोकरा भी मिलही। कबर जतका बने बने टूरी टानकी, टूरा टानका, सब नौकरी वाला के। हाँ, जतका गेदर में से रहना, त में हमर रेड़ावत। नइ जावे छिचगी कटुरी। समाचार भमाचार भी सुने करो गा। डॉक्टर बनना चाहत हस ना, पुस्तक पढ़बे तभे बनबे, रमायन पढ़ के डॉक्टर नी बन सकस। ओ, आप बन जाबे, वो अलग बात हे जी, भगवान कृपा हो जाही त सब कुछ हो सकत हे। इंजीनियर बनबे ना, पुस्तक पढ़बे तभे बनबे, मास्टर बनबे ना, पुस्तक पढ़बे तभे बनबे। अच्छा, कहूँ चना उपजाना हे ना, त कमाबे तभे होही हव। अउ राम सीता चलत हो त जब ते निंदबे वो करे हे ना। मैं दवाई छीतहूँ कि नी आया, तुम चेता दे रहा था। हे नी? पूजा करो, निष्ठा रखो, भगवान के चरन में प्रेम करो। हव, जइसे आज अत्रि मुनि करत हे, जइसे आज अत्रि मुनि करत हे। 14 साल के बनवास में भगवान राम 12 साल तक के चित्रकूट में निवास करिस। जब 13वाँ साल लगिस ना, त भजन के बाद। सियावर रामचंद्र की।